Haya. Thank you and good afternoon. Syambiki witũ mwĩthukĩĩsya na mũkamba vala vonthe wavika nĩkwatĩ mũseo. Na wethĩĩtwe wĩ mũima, nakwa nĩ mũseo vyũ kabisa. Kwa masyĩtwa nĩtawa Ututi wa Kyũma, mũtangaasi wa Kwitũ FM, kĩsese kya mũkamba. Na mwaka nĩ mũnenge updates, nĩ mũsongie mbee kidogo ĩũlũ wa vala tũvikĩte na mĩvango yitũ. O tondũ twĩthĩte tũitũmĩa mũtandao witũ wa Facebook. Ala mwĩ live, asante. And you can share the information ifikie watu wengi ala me interested na ala mekwenda kwĩkonia na Kwitũ FM. Kĩsese kya mũkamba, vai mũndũ tũkwenda ũtie ĩtina, atumĩa, syana, iveti, onthe. Tuna mĩvango mĩseo nũndũ wenyu, na kwoou ithyonthe twĩ ma Kwitũ FM. Kwĩyo nĩtũneethĩiwe na auditions kana wosani wa kũmantha atangaasi, news anchors, reporters, DJs. Kĩla tũnamantha no mwene kĩtesya. Na the turnout was good, almost 200. Andũ masomete ũtangaasi, andũ mena kĩnengo kya ũtangaasi matasomete, andũ mena interest na passion, wote walikuja, na kĩla ũmwe nũnakwatie nafasi ya kwonania talent yake, ya kwonania skills yake. Na out of the interviews tunakwatie andũ kadhaa tũthũkũma namo na mũkwĩva mwaimaona. So we have around eight. Tunakwatie andũ nyaanya katika department ya news na reporters. Hiyo walikuwa wengi na walikuwa serious, na most of them ana amwe nĩ passion. So tunakwatie katika department ya news na reporters twakwata nyaanya, na of which nĩtũmakũnĩie simu already, na from Monday they will report, tujue vile tutafanya kazi nao. Twakwata DJ atatũ aseo, kwanza ũmwe nĩ mũndũ mũka. Twakwata DJ mũndũ mũka na twakwata angĩ elĩ aseo sana DJs. Tunakwatie jamaa ũmwe mũseo mũno graphics. Graphics, jamaa mzuri sana wa graphics. Na ũsu twamba mũnengano katika one of our sister stations, TV-inĩ vandũ. Kwanza already nĩwambĩĩe wĩa. Then nilipata pia a very well composed lady, madam fulani ũnookie vu, wĩyũngamĩtye sana na wĩsĩ kĩla ũkwenda. Ũsu no we weka ũna qualify ũtwĩka mũtangaasi. Ala angĩ onthe manenda ũtwĩka co-host, comedians, na maingĩ manaĩ ma news. But kũkwata mũndũ ũtonya ĩka show, it was only one lady. Na nake thĩna wake yu ena kĩsũngũ kingĩ, so twĩ mũtrain kĩkamba mbolaa, na she is very interested kwĩka show ya kwakya, morning show, of which nĩsĩ no eke nesa either on TV or radio, akanewa time. So from there tunakwatie andũ ta 11. Now ũmũnthĩ there are people who are very disappointed, but tũĩ ũndũ twĩka because yu tavĩ andũ meũmbĩa nĩ mambo ũndũ ngũmeka. Some of you, Kwitũ FM ti kĩsese tu, tuko tu open. Yu aĩ mauka auditions. How do you want me to put you in a place? Ndũnoka auditions kabisa, umeignore. Wasya nĩkusĩe. Then nĩkusũie. I can't lie. As at now yu ndeto syaku nĩsianĩie, nũndũ nakwĩie ũke auditions na wavũthĩĩsya maybe nũndũ wĩna namba yakwa kana ve mũndũ wĩsĩ, you never turned out. So yu nanga kwosa andũ mambĩa ũsenga how hata haukuwa hapo. So onetha wĩ talented ata, you have to tokea, you be counted. Tunakupitisha kwa kila mtu na tunajua unaweza ama hauwezi. Ve mũndũ ũkatsombea, I will prove myself. You didn't come where people were proving themselves. Kwa wĩte kĩla kĩlyu. And in that case imaanisha wa kelĩ ũũkĩte next Tuesday, wa kelĩ nĩw'o tũkũ unveil the whole team of Kwitũ FM. Mũtangaasi na kĩlungu kĩla ũkwĩka. Wa kelĩ o vaa online saa 12 mpaka saa 1 wa kelĩ nĩw'o tũka unveil team yitũ, mũmanye nũla ũkwĩka show ya kwakya, yĩtawa ata, ethe naũ, na ĩkethaa ĩusu kyaũ. Kĩla mũndũ twa mu unveil akakuelesya kĩlungu kyake na ethaa ĩkata. Tũmanye saa 4 nũũ, tũmanye saa 7 mpaka saa 10, tũmanye drive ĩyo, nũla wĩ wĩyo, nũla wĩna show sya weekend, nũla wĩna gospel, nũla ũtũvoyea, nũla wĩna show ya ũĩmi, show ya ũtakitali, kila kitu. Kwoou atangaasi ma Kwitũ FM tũkama unveil wa kelĩ. Andĩka vandũ saa 12 mpaka saa 1. Wĩthe na bundles sya kwĩanĩa. Remember, we are audio visual, so kĩndũ kyonthe tũkwĩka, waĩle ĩthwa twene na ũitwĩw'a. Kwoou, hiyo itakuwa hivyo. Kwoou, tafadhali sana. Aya, kyumwanĩ kĩĩ, twĩ andũ maitũ ma Kitui County na Makueni County. Mwĩtha mwĩtũkwatye live. Ũndũ Makueni twambĩĩe 105.1. Kitui, kyumwanĩ kĩĩ tũkwata from Monday nĩ 90.1, na mũketha mwĩtwĩthukĩĩsya live. Navu mũketha na promos. Kuma wa katatũ, mũketha na promos. Mũkamanyaa kĩlungu kĩtawa kĩna nganya. Kwoou Kitui County nĩ next week, mũandĩke vandũ 90.1, na Makueni 105.1, nĩ kana kuma vu tũlike Nairobi, Masakũ, Mombasa tũendete. Na ĩndĩ twamina kũ unveil team na kũ unveil ilungu wa kelĩ on 20th, matukũ 20, ĩketha ĩ Monday, kwakya saa 10, mũtangaasi wa mbee akalika kĩsevenĩ. Twamina kũ unveil team itũ wa kelĩ, hiyo Monday next, 20th. Mũtangasi wa mbee saa 10 akalika aume saa 12. Ala maatĩĩe saa 12 maume saa 4, saa 4 mpaka 7, 7 mpaka saa 10, saa 10 mpaka saa 1, saa 1 mpaka saa 6, na vayondo kũu vakela Yesũ ũkenda. 24 hours. Ona mpaka saa 6 mpaka saa 11 kwakya twĩ mũtangasi. Nũndũ twĩ na show ya Express as well. So from 20th tutaanza live, live, live broadcast. You'll be sending us SMS, you'll be receiving calls. Tutakuwa ground. O matukũ asu 20, syĩndũ syonthe kwa vamwe. Now'o tũkambĩĩa road show itũ ya mbee. Andũ mailika kĩsevenĩ, ala angĩ maketha ground. Kũu mĩsyĩnĩ yu. Makueni County tũketha twangangĩte kĩla vandũ. Kyumwa kyu kyonthe tũkatinda nenyu. Kwoou kuma matukũ 20, 21, 22, 23, na 24. 24 nĩ Friday. Yu nayo ĩ Friday ĩsu, tũyĩkĩa the first Kwitũ FM night. Kyumwa kya mbee, tũkũna kyathĩ kya mbee, na road show ya mbee, na show ya mbee. So twĩvangĩte ũu. Kwoou manye, you have a date. Na tũketha Mombasa Road, Emali. Emali nĩvo tũkekĩa the first Kwitũ FM night. Kwa andũ me Emali, get ready. Andũ ala makwa methaa ngalĩko ĩsu nĩ makai methaa ku serious mũno, akatwa mamona. Mwambie ũvanga ground. Sawa sawa. Kwoou matukũ 24 tũketha na the first Kwitũ FM night, na ĩketha Emali, na tũketha na aini. So, vau kwa aini no mũnĩ suggest ĩmwenda tũke nao. Na ndienda ingĩ mũno nĩndo. No nĩtona yĩana lakini. Nĩ kenda mũkwate quality, nĩthĩe night ii syenda quality music. Yu eke aini mũonza, ethĩa kĩla ũmwe mwini na ndakĩka 5. So you won't get good music. Kwoou maũndũ asu nĩmo yu nĩ mũtavĩtye ũmũnthĩ nĩ mũvangie. So you get ready very much. Na ĩndĩ still no nĩsyokele kana every Sunday twĩna show ya Mang'anda, makai makwa ala mwĩw'a mwĩna talent. You can always come, ũkatangasa, ũkamakĩwa, na ũkamanyĩka, na ũkaanĩa brand yaku. Kwoou twaneenea results za auditions, twaneenea unveiling ya team nĩ wa kelĩ. Twasya Kitui County next week nĩ 90.1, ũkethwa wĩkwatĩtye redionĩ. Tũkambĩĩa ũtangazi witũ officially matukũ 20, na now'o tũkambĩĩa road show yitũ ya mbee. Na tũketha the first night wa katano wa matukũ 24, Emali Town. So, that is us. Kwoou tũkathiũũka mũno. Wasye vane na mapu ya dunia. Kenya ĩ thaavu we. Kenya nĩ vau. So, kamũvaka kaa katune konthe ka Kenya, vai vandũ tũtekinya, twĩtĩte mauta na ũvaka ũwatangasi. Sawa sawa, ũtũiwe nywele ĩla vau. Ĩĩ nĩ Ilovi, kũu Emali nĩ vau, kũu road show ya mbee ĩketha vau. Road show ya mbee ĩketha vau ndinĩte. Makueni County nĩ yesu. Na Emali yĩvu. So tũkathiũũka mũno. Na ningĩ nũndũ twĩ online, ona Akamba ala maitũ mekalaa kũu Antarctica makethaa maitũkwatya live. Ona vave kasoko ketwa Igaka, kataoni. Kũũ nthĩ ya, ndi mbere nzovo. So, we are ready. We are ready like that. Hiyo design. Kwa hivyo, asante sana. Asante sana, andũ ma Makueni County. The reception is overwhelming. Andũ ma Makueni County. Yani, mũtwĩthukĩĩsye ko tũtangasa. Na no mbathi tũthaũka. Tumeanza kupata SMS, tumeanza kupata calls. Na ningĩ nĩvo tĩi. Kwoou, vaitei. Nĩtangaze nasye, kũlingana na line up ĩla twĩ nayo, ĩla tũnosie yo, ĩla twĩte vo. I must say I'm very worried about our competitors, how they are going to survive in this market. No Ngai wĩsĩ. Ndikũmona. Aiye, methĩĩtwe kwĩ, lakini it's, nĩ serious. Kĩtese kĩambĩa January. Ai. Twĩvika December, mũketha mwĩkũlya yu twĩkata. Kwoou ndikwenda ũmatelemya, lakini mena kĩtumi kĩnene mũno vyũ kabisa kya ũkĩa. Nĩnakwĩie ĩndĩ andũ mayũkĩa mũĩthi mekĩa ndata ĩla ĩkwetwe mũĩthi. No mũleokĩa Kwitũ FM, lakini ĩ ndata yu atangasi ĩla tũkwete, ĩla mũĩthi ũkwete yu ya ũkũna, nĩyo nthũku. Kwoou mwĩvange. Vai yaĩ, ti yaĩ tũyũsindana, twĩsindana mũno twĩ nenyu. Lo kũũmĩa ũmĩa nũndũ Mũkamba nũkwenda ũtangaasiwa nesa ate ũlonzelwa. Mũkamba nũkwenda ũtangaasiwa ũkweli. Mũkamba nũkwenda kũĩw'a. Mũkamba nũkwenda kũkĩlw'a kĩsiasa. Mũkamba nũkwenda kũkĩlw'a kĩũkwati. Mũkamba nũkwenda kũwetangĩwa maendeeo ala matekw'e mekĩke. Mũkamba nũkwenda ũmanya kũla syĩndũ nzeo syĩ, sukulu nzeo syĩ, itheka nzeo syĩ, mbesa syonekaa, viasala siũtialya. Na isu syĩndũ isu syonthe kwĩthĩĩtwe ũtangaasi na ithyĩ taimavikia. Na twamanya ũu, tũko tũlika o mwanyanĩ ũsu, na ithyĩ tũyũmũkũlya kwa ndaĩa. Mũtwĩtĩkĩle. Twĩtawa Kwitũ FM, na nĩ kĩsese kya Mũkamba. Thank you, twĩthĩane ĩngĩ o vaa Facebook wa kelĩ, saa 12. I'll be here live with the whole team ya Kwitũ FM. Thank you.